Ach kapong sipwe seimi nouch sar, pwe fitemen ach kei ik sipwe reirei soni. Iwe kepwe kowochoch noum na sar, pwe ese kan mitisonuk ka pek. Ika me chon pekitik Faichuk rekan ura we pek. Ika kina sika. Iwe, enukui a pwari efita chon nouch kachito si fori me Hong Kong. Ach reirei ik nge iwe sokkun pekin ach emi chok ngeni nouch kana mi rese kan pwan sine reirein ik. Esap chok i ngeni nengin pun ke angangen emon fefin. A saro reirei ngaw we me pun ese ching ngaw we nein asar nge. Ngang ua pwari reirei nge use ura ngang ewe met rekan ura professional. Upwe ngang chok ewe chok pwari chok ka pwake ke. Iwe me ina. Ngenikemi ladies and gentlemen, pwe esap chok ladies. Pwake ewe gentleman upuri wes, nge ewe sokkun pupunu kana fichuk, fipekino, ir mi monik. Iwe ka kamo ro ka manan ik me Chinatown, ka kan me katon nouch ei video pwe kepwe kaeo reirein ik. O kepwe ei reirein meson. Ei och reirein meson. Nge ika kopwe sani ik ewe usun ikesonun Chuuk re chok ekis, ekisi chok ita reirong me nepek. Iwe, ngang use sani na, won ei sani epwe meresino. Epwe pwa fatafatoch ach ik me won. Iwe. Chechemeni pwe ke sokkun ik ka iter kirach ika spiring niwei ka running. Meni chok mecheres torouner. Torouner kana we. Ua pwi fa weite torouna non Merika. Iwe ina, ena ia ua kan poputa me reireino ia, won sekurun. Ina sekurun. Iwe ua reieno ngeni fanupwan, reieu, esatapati chawan, ua pwan poputa me won sekurenen me nepek, ua pwan kusunine nouch na sar, ina kusurau me nepek. Iwe reieu won mechan. Ngang ua kan sani pwe ese reireino pepero pun sap pwan penisini. Iwe, iei ewe ik itan Smurfs. Chok urumot. Ngang ua chok pwaro mi terungi tan won. Iei, ifi fei chok mwan. Ka torora me saro pochokun. Kenit fok ika sar mi mesetik ok kepwe torora. Iwe iei ngang ua kan akkatapa me saro ka pwata pwon chok owe moro. Ua kan me saro cheki torora kana ika mi fechiwen wor ika pwe won ai use sani upwe pwan moro ie pwe wor. Iwe ina, poputa pwan me won sekurun, chechemeni, ina sekurun. En, saro reieno nge a fiti efoch chun. Ina pwata ua saro ekis tapwakini. Ina. Iwe ina, reienong me nan epek, reieu me won mechan, reiata ngeni chawan, kusuni, asatapatik. Ua weita ua feweweiti me ke fos pupukan me ua. Weweiti achi ua sine. Iwe resini kame use weweiti chawan. Ese tepe tiwe kusuni we men, iwe ma tewet. Use ma sinei kaina. Iwe, sero pwan rei nga wonowon. Ei upwe rei ei me enepek. Ngang use pwan rei nge use chok poutano pwe ka ei pwan futuk wokchun. Ina ikkena chok ikenach, chomwan chok ikenach, iatun nga wani meti. Wani meti pwe nge sonia. Ekanoch na ke kan chiri non konik tonu. Iwe ka saro stakina ta, iwe ka teten me asuru no och chenun konik, pwe esap pwan konik nge ka soni. Iwe ka meni ni ok son. Pwan ekkoch ra kan me black pepper ni, nge use pwan sani black pepper. Soni chok. Iwe ka kan me, met ren futuk ekkei nge sipwe. O mi or sepiei ewe sipis. Mine sipis ika uno no wawa iwe, or kut, o pochok no kamo uchami chok pwe epwe or sepiemi. Pwe seroch, ka kan uwei fetanei. Ach pwe son, usun non ponun nge ke onukumach sipwe me suki, ach pwe se tikero kinisou. Iwe, ikkei anach ik, ngang use pwan sosoni ik me Chuuk me nom. Nge ngang usomi Hawaii. Use sinei pwata ka nekken ekkewe ikenen Chuuk, nge meni repwe pwan watte son. Upwe chasini roch namen. Iwe ke chok a utu me son pwe esap kon pwan nekken. Saro tachiri ngeni chok futukaten. O torefi. Torefi ngeni chok. Ese fie fengen ni pwe ese saro son nonong neutun. Iwe, emo pwe sa kan met. Iwe ika sa kuk si mongo ngeni rice. Nge, wasa wasini ewe, iei rukono. Atiakom. Iwe ika sa kuk si mongo ngeni rice, iwe. Iwe nge sa wesen sipani man, wesen weiti mowan awach. Ina usun, kause mongo. O mei or chon pwapwani mongo pwe mei or amat, mei or amat ik. Amat pwan fresh, awewe we. Nap seni kana chou met kana ese fresh a mine non kewe, non kana fast food. Iwe, a iwes, a wes anach kei ik, ach pwe sa kan nonnom nge kinamwe ekiekich nge iwe mei or enen kewe ik mei son non ewe ice box ika non ewe pon sipis, ika met. Enen ewe ik kopwe ni emon non Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, o pwe ikei ra wes. Kinisou chapur ngonuk ren om chuto.